بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على خاتم الأنام وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Pertama-tama, to sukkuru pada mappoji lao ri sese araja malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Puang malebbi, maraja kamase na maserro pammase. Tuhan yang senantiasa memberikan kita nikmat, Tuhan yang senantiasa memberikan kita kekuatan, kesehatan, umur malampe, pammase, pappinyameng, pappidalle, lengkap fasilitas-fasilitas yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita semua. Dan tak kalah pentingnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita iman. Teppe', nassabari teppe'ta, alhamdulillah, natofadangka maneng hadere' maddeppungeng ri lalenna onrong kaminang mabbarakka'e. De'gaga sitinaja akkatta, alhamdulillah, fadangkaki denre, fasilennarengi fakkasiwiang sempajang mengribitta secara berjamaah. Yang alhamdulillah kita bersama-sama melanjutkan, to tudang-tudang cinampe', meluangkan waktu kita sejenak untuk maringkalinga pangaja agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat ko to pammappasalama lao ri pangulukkang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi uswatun hasanah, pembawa obor keselamatan baik di dunia maupun di akhirat kelak. Nabi yang senantiasa kita harapkan akan senantiasa memberikan syafaatnya bagi kita semua di hari kemudian. Nabi yang senantiasa kita harapkan akan memberikan pertolongannya kepada kita semua di hari kemudian. Narekko meloki lolongengngi syafaatna Nabitta ri esso ri munri, narekko meloki lolongengngi pertolonganna Nabitta ri esso ri munri, engka laloki ringeng-ringengi aleta, jawai salawatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko engkai iteppu asenna. Pernah suatu saat ada sahabat Rasul bertanya kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasul, narekko meloka massalawa lao ri idi, tikkogaro? Bagaimana pengucapannya, ya Rasul?" Mappebaliwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Faqul." Bacani, teppuni, "Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. De nakkeda Nabitta, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Naiyakia makkedami Nabitta, "Allahumma salli ala Muhammad," de'gaga kata-kata sayyidina. Magi pale idi, Pak Ustaz, narekko massalawat ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkedaki, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad"? Pekko garo? Kega cocok? Ya. Kega manessa? Yang baca "Allahumma salli ala Muhammad", betul. Yang baca "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad", benar. Engka betul, engka benar. Yang salah, lakuttu. Lakuttu. Iteppu asenna Nabitta, naiyakia de namelo massalawa okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman shalla alayya shalatan sallallahu alaihi asran. Nigi-nigi massalawa lao ri iya wekka ciceng, maka isalawaki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala wekka seppulo. Cicekki massalawa, maka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala salawakiki wekka seppulo, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Onro lebbina tellae nariasengnge salawatna Nabitta. Sininna tomatoa malebbikku, siajing selleng malebbikku, tomatoa malebbikku, teristimewa yang saya hormati, saya muliakan, ufakalebbi, ufakaraja, segenap pengurus masjid, tennapodo ele manekki alampereng sunge iya maneng, bahagia dunia, bahagia akhirat sekeluarga, insya Allah. Di dalam kehidupan ini, ri lalenna iya totongeng linotae, engka nengka wettu siseng mariasekki, engka nengka wettu siseng mariawaki. Kadang kita di atas, kadang kita di bawah, kadang kita susah, kadang kita bersedih, kadang kita berbahagia, kadang menre dalleta, kadang lerinno dalleta, kadang mattuju jama-jamatta, kadang de namelo mattuju tellae nariasengnge jama-jamang. Kadang maringkalinga fangaja wija-wijatta, kadang de namelo maringkalinga ada, maringkalinga baca, tellae nariasengnge wija-wija. Itulah kehidupan. Iyanaro tellae nariasengnge atotongeng. Nasaba taniatu atotongeng asenna narekko manyameng matteruki. Taniatu atotongeng asenna narekko to manrasa-rasa matteru. Niga makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala rampe ri lalenna Akorangnge, makkeda Puangnge, "Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra." Ingat, siselle tu nyamengnge sibawa anrasa-rasangnge, anrasa-rasangnge sibawa nyamengnge. Makanya sebagai manusia yang baik, tentu pada ipahangi, tentu pada irissengi, makkedai magi naujiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan ujian kepada kita? Nasaba iro tellae nariasengngi ujian sebagai paccoba, sebagai allalengeng supaya pene' mareppeki, pene' macaweki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Makanya sering saya sampaikan, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, apapun profesi kita dalam kehidupan ini, apapun pekerjaan kita dalam kehidupan ini, melo makkeda paggalung, melo makkeda paddare-dare, melo makkeda pabbalu-balu, melo makkeda ASN, melo makkeda pejabat, melo makkeda kepala rumah tangga, melo makkeda ibu rumah tangga, anak sekolah, resep dalam kehidupan ini jangan pernah jauh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Bagaimana dalam kehidupan ini senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tori engkaki simata macawe lao ri Puangnge, de nengka to mabela lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak pernah jauh kepada Allah seperti apa yang kita lakukan pada malam ini. Selalu dekat dengan Allah. Engka masalahta, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, engka masalahta kita dekat dengan Allah. Ada masalah dengan keluarga kita, ada masalah dengan suami kita, ada masalah dengan istri kita, anak-anak kita, pekerjaan kita, jabatan kita, kita mengadu, kita curhat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pernah kita malu untuk mengadu kepada Allah. Jangan pernah kita malu untuk curhat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu diajarkan Nabi, tomatoa malebbiku, selessureng malebbiku, salah seddi nappagguruang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko engka masalata, ada masalah dalam diri kita, hati dalam keadaan gundah gulana, engka masalah ri keluargata, engka masalah ri jabatatta, pekerjaan kita, perbanyak membaca doanya, perbanyak membaca zikirnya Nabi Yunus alaihi salam. Ye. Pamege baca-baca paddoangenna, pamege baca-baca sikkiri'na Nabi Yunus alaihi salam. Tentu banyak di antara kita sudah hafal paddoangenna, sikkiri'na Nabi Yunus alaihi salam. Aga paddoangenna Nabi Yunus? Aga sikkiri'na Nabi Yunus? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Aja takkedde ri onrang sempajatta, aja takkedde ri onrang sempajang mangaribitta, sempajang issata, sempajang subutta, sempajang lorota, sempajang assaratta, sempajang sunnatta, sempajang tahajjutta, tengnga bennitta, sempajang dua. Aja takkedde ri onrang sempajatta kalau kita tidak meluangkan waktu kita sejenak untuk mengamalkan, membaca doanya, zikirnya Nabi Yunus alaihi salam, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Banyak manfaatnya dalam kehidupan kita, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Mega akkegunangenna ilalenna atuo-tuongetta, termasuk dalam kehidupan kita sehari-hari, termasuk dalam kehidupan keluarga kita. Salah satu di antara manfaatnya, Bapak Ibu, salah satu di antara manfaatnya adalah mengabulkan hajat-hajat kita. Ye. Yakko engka hajatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada keinginan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita perbanyak membaca amalan ini, kita perbanyak membaca doa dan zikir ini. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Engka biasa taneka, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, teman saya di kantor, kebetulan saya 3 bulan yang lalu dimutasi lagi dari Seksi Bimbingan Masyarakat Islam, Bimas, kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap. Sekarang dimutasi lagi di Seksi Haji dan Umrah. Ya, Kementerian Haji ni makkukue. Tapi de' pagaga ku provinsi, de' to pagaga ku kabupaten. Yang staf tinggal menunggu instruksi dari pimpinan. Mana yang terbaik. Nah, salah satu amalan yang sekarang saya amalkan, memilih dua pilihan, bertahan di Kementerian Agama ataukah pindah di Kementerian Haji, apa okko ka Haji makkukue. Nah, purani uamalkan iro sikkiri'na, paddoangenna Nabi Yunus alaihi salam. Ya, engka biasa taneka sibawaku makkeda, "Pak Ustaz, agaro kira-kira makanja la iamalkan, ibaca, supaya malomo i beneku mimmana, mudah istriku melahirkan alias tidak melalui operasi sesar." Ye. Tidak melalui operasi sesar. Makkeda ka, "Iya mero iya lo amalkan, itulah yang saya amalkan, doanya, zikirnya Nabi Yunus. Saya ingat waktu mondok di Pondok Pesantren Mangkoso, Tonronge, sembilan enam, saya ingat ini doa." Makkeda, "Yakko masussa-sussai keluargamu, mana baja sangadi, amalkan ini doa, amalkan ini zikir." Iya napaddoangengi. Dan inilah yang saya amalkan, alhamdulillah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, lima, ya, titipan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wija nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, semuanya normal. De' gaga melalui operasi sesar, malomo. Iyanaro denre uamalkan sikkiri'na paddoangenna Nabi Yunus alaihi salam. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Engka to biasa tanaika bapak-bapak, ya, dalam suatu pertemuan, makkeda, Pak Ustaz, aga tosi pele makanja iamalkan, ibaca-baca, bara de natama pangai okko bolae. Tidak masuk pencuri di rumah, Pak Ustaz, tidak masuk pencuri di toko. Cappu je modalae nacicil panga, Pak Ustaz. Makkeda ka, yakko iye taamalkangngi, kalau ini yang kita amalkan rutin, apalagi narekko tungke-tungke purata massempajang kita amalkan ini doa, kita amalkan ini zikir, insya Allah ujamin 100% de natama pangai, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Makkeda agi ro amalanna, makkeda ka iye naro denre paddoanganna sikkiri'na Nabi Yunus alaihi salam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Pekko carana iamalkan, Pak Ustaz? Bagaimana cara kita mengamalkan supaya de natama ero pangai, tidak masuk pencuri di rumah kita, Pak Ustaz? Makkeda ka tabaca ero paddoanganna, tabaca ero sikkiri'na Nabi Yunus alaihi salam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Bacai. Bacai wekka pitu makkoli. Nappa maccenne ko pekaranganna bolamu lettu ele. Bagaimana, Pak Jusma? De natama pangai. Ya, de natama pangai. Na melo tama lo yolo itikkang memanni. Melo tama lo munri, melo tama lo banreng aja memanna, ijeppa memanni. Tega melo nola. Ijagai lettu ele. Bettuanna ada Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, tomatoa malebbiku, sule-sule malebbiku, bettuanna ada ini adalah anekdot. Idi atai akkaresomuki jolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berusahalah dulu amalkan satu amalan, berusahalah dulu amalkan satu doa, pannennungengngi tellae nariasengnge paddoangeng, pannennungengngi tellae nariasengnge amalan-amalan, Puang Allah Ta'ala pa pajadiwi. Puang Allah Ta'ala pa pajadiwi. Iya tosi di sesa rupa tauwe, sesa detto gaga kue komisi dra mega. Ya, tappa melo silalona. Tidak segampang itu, Besti. Silalona melo doa, melo sogi, tappa melo sogi silalona. Silalona melo doa, melo pattuju-tuju wija-wijanna, melo pattuju-tuju balu-balunna, rezekinya, tappa melo silalona. Tidak segampang itu, hadirin yang dimuliakan Allah. Amalkan satu doa, rutinkan satu doa, Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pajadi tellae nariasengnge paddoangeng Bapak Ibu yang dimuliakan. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin sidang jamaah maghrib yang dimuliakan Allah. Jadi resep dalam kehidupan ini, jangan pernah jauh kepada Allah. Selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuli engkaki simata macawe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu dekat dengan Allah dengan amalan-amalan yang kita lakukan sehari-hari, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Ya. Engka to paddoangeng Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Ada juga satu doa, satu amalan. Insya Allah kalau kita rutinkan ini amalan, tungke-tungke purata massempajang, massempajang wajib, massempajang sunnah, jangan pernah kita berdiri di tempat sholat kita kalau kita tidak membaca doa ini. Siaga to sogi utanai, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, berapa orang kaya yang pernah saya tanya, salah, ya, termasuk teman saya yang pernah sekolah di Mangkoso, yang berhasil sekarang, biasa utanai makkeda aga amalatta sehingga sogiki, apa amalan kita sehingga kita sukses. Salah satu di antara amalannya dia rutinkan ini doa. Aga ero paddoangenna, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, doa kepada kedua orang tua. Yello doangengngi tomatoatta, tungke-tungke purata massempajang, jangan pernah kita berdiri di tempat sholat kita kalau kita tidak menyempatkan diri kita untuk mendoakan orang tua kita, baik yang masih hidup maupun yang sudah berpulang ke rahmatullah, hadirin yang dimuliakan Allah. Tabe Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Laite kadangnge makkukue, kalau kita ingin melihat situasi dan kondisi sekarang ini, tenrisappani anak-anak lalo temmillau tabe ri olona tomatoanna. Yakkeppaha nateppani aje tomatoanna, nade mopaha nagili suju mappakatuna ale mellau dampeng ri tomatoanna. Iya. Tapada ripahang madecengi makkeda itu nariasengnge tomatoa makerressenna ri bali-bali, ri gerra-gerra. Kue topa meloi ripeddiri, oncopasia melo umpuni tomatoanna, ingin membunuh kedua orang tua. Nasaba itu nariasengngi tomatoa, weddingngi ripahang makkedai Puang mallinota. Aga nariaseng Puang mallinota? Seandainya ada Tuhan, seandainya ada Tuhan yang harus kita sembah kecuali Allah, maka okkoki tomatoae nasitinajaki pada massompai di nariasengngi wija-wija. Tessemmoga to madorakae lao ri dua to pajajianna, de nulle mite perumpajang lino nennia ahira. Makkedai anre gurutta pahikmai, nigi-nigi tau madoraka lao ri dua to pajajianna, makkatenningi namarunrung, makkalejjai namaruttung, mareppa pincaputai, mareppa telloi, mapettu sampe'i, mapolo sangilei, tenna cekkengi peppaja paddimonrinna, teccokkongi, teccolli toi, temmite perumpajang lino nennia ahira. Siaga eganna kissa Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, rampingaki yarega riwayat makkedae, naiya bonna suruga riemmau ri allalengeng 500 taung ri rapina. Naiya tosi to madorakae lao ri dua to pajajianna, namoni bonna suruga tenni moto. Biar baunya surga tak akan bisa dicium bagi anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Tengngerang mopa je anrasa-rasanna indotta ri wettu natampuki ri parimmananna assera uleng 10 essona. Naripassala-sala kasi cokkana, anrena temmassipa, inunna temmappesodetta, nennia tinrona temmammettona ri wettunna natampukki. Nainappa najajia siki anrasa-rasa ri ase'na anrasa-rasangngi tu indotta. Naseng tauwe, naseng tauwe itu indotta narekko melo'i mimmana, takkattumi siwali ajena ri wirinna kalopponna kiburue, napakkuo rekki napineddingi tu lapong indo. Deppa nasukkui tu lapong indo, tappa melo siki ripasusu. Gangkana biasa nadapi lebbi sitaung ettana pasusuki, hadirin yang dimuliakan Allah. Pura koro, natoja-toja siki, gangkana maperro saddanna lapong indo makkelongaki, natiamupi mammakko di lapong anak. Nacapu campa siki, tenna jampangi anrena nennia tinrona, nalebbireng alena salah, narekko tuju moi lapong anak. Taitta pemang, pemeta, okko manamuri laleng addiwana indotta, indotta salipuriki ri wettu macekketta, napanreki ri wettu maluputta, napinungki ri wettu madekkata, nalebbireng alena salah. Narekko tuju mai lapungana. Maga piri nawedding lapungana, nariulleng pale roja siwenninna indotta, roja siwenninna indotta, de nariulleng pale, namoni rijuju menre ri tana marajae wekka 100, de to nasiangka pappedecenna tomatoae lao ri wettu biccutta, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Kenapa hanya satu doa? Kenapa hanya satu doa, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Susah kita luangkan waktu kita untuk mendoakan orang tua kita. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. E Puang, taddampengengnga dosaku, Puang, dosana dua to pajajiakku, tamasei dua pada tona namaseiku ri wettu biccuku, hadirin yang dimuliakan Allah. Hadirin wal hadirat sidang jamaah Maghrib yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada juga satu amalan bagus kita rutinkan, dan saya yakin dan percaya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kita semua yang ada di tempat ini pada malam yang berbahagia ini sering amalkan ini amalan. Amalan aga ro, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah? Amalan sebelum tidur. Amalan sebelum tidur. Lair itu generasita makkukue, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, sudah sangat kurang melakukan amalan-amalan sebelum tidur. Iya generasita makkukue dia lebih pentingkan banyak main HP, Facebook, TikTok, Instagram, dan lain-lain sebagainya, media sosial. Iya mero naputara-putara nappa matinro, pengantar tidur. Padahal de itu nacaki agamata, medsos, media sosial, tapi juga kita harus imbangi dengan amalan-amalan. Salah satu di antara amalannya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, amalan sebelum tidur. Dan ini punya kisah, engka kisahna. Aga kisahna, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah? Engka nengka wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam massempajang berjamaah sibawa pangulutta Aisyah. Ri wettu purana massempajang, iyaro pangulutta Aisyah matterrui makkedde melo muttama ri kamarana, naekia iparengerangi ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokka matinro, pergi tidur. Makkutanai pangulutta Aisyah, "E surona Puang Allah Ta'ala, magi tasuroka matinro?" Mappebalini Nabitta, makkeda, "Ya Humairah, wahai istriku yang cantik," nasaba iro Nabitta napoji sanju-sanju benena. "Ya Humairah, wahai istriku yang cantik, aja lalo mumatinro riolo de'napa mupapole eppa passaleng. Jangan engkau tidur, wahai istriku, sebelum engkau melakukan empat hal." Makkeda Nabitta, "Kegana ro eppa passaleng?" Makkeda pangulutta Aisyah, "Tegana ro eppa passalengnge, surona Puang Allah Ta'ala?" Mappebali Nabitta, "Nomoro siddi, aja mumatinro riolo de'napa mupatemmai akorangnge." Jangan tidur sebelum khatam Al-Quran. Aga ibaca? Trikul, surah Al-Ikhlas tiga kali, surah An-Nas tiga kali, surah Al-Falaq tiga kali, masing-masing tiga kali. Yakko iya upake, yang saya pakai, yang saya diajarkan oleh guru saya, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, uwerrungngi ku limakku, usapui mappammula cappa ulu lettu cappa aje nappaka matinro, pada nillauna narekko ipatemmai akorangnge 30 juz. Satu. Yang kedua, nasihatnya baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wahai istriku, jangan tidur sebelum engkau naik haji, sebelum engkau naik umrah." Aja mumatinro riolo de'napa menre haji, menre umrah. Aga ibaca? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Pada nillauna narekko menreki haji, menreki umrah. Apalagi makkukue, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, untuk saat sekarang ini dengan kuota haji, kuota haji, ya, untuk Sidrap 239, 239. Ya. Antrian Sidrap sekarang kurang lebih 40 tahun. Yakku mendaftarki essoe, ya, 40, kurang lebih 40 tahun baru bisa kita naik kalau antrian yang berlaku sekarang. Kuotanya Sidrap 239 orang. 239 tiap tahun, kecuali kalau berubah kuota. Nah, tahun 2026, ya, tahun 2026 yang naik pendaftaran tahun 2010. Jadi tahun 2026 mangoloe, apa dicaui, yang naik haji tahun 2026 sudah ada 80% yang keluar. Nah, itu pendaftaran tahun 2010, cappuni. Nappa cappu 2010. Jadi kalau ada tambahan kuota, kalau ada tambahan kuota, nalai Januari 2011. Kalau ada tambahan. Engka nangi denre tanaika. Sebelum saya matu, Pak, natanraika kapang makkeda alena Bapak iku pelayanan haji. Jadi aku engka tomi mendaftar haji, saya langsung tangani. Katanya kanang makkeda, "Pak Ustaz, aga piaro je wallupai, aga syaratna aku meloki mendaftar haji?" Makkedaka syarat yang pertama membawa KTP asli. Yang kedua, membawa akte kelahiran asli. Kemudian membawa KK asli. Iye tellue, KTP, KK, akte kelahiran, harus sama-sama semua orang tuanya. Iyatoro asenna indo'na, iyatoro asenna ambo'na okko KK-e, iyatoro asenna okko akte kelahirangnge. Nggak bisa beda, termasuk tanggal, tahun, bulan. Nah, kemudian apa lagi yang dibawa? Harus diketahui golongan darah, lain sepe golongan darah. Kemudian apa lagi syaratnya yakku meloki mendaftar haji, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah? Nah, membawa uang setoran awal. Siaga setoran awalna? 25 juta. Ya, engka tosi pakkutanana makkeda, "Pak Ustaz, bagaimana kalau penggabungan?" Penggabungan, maddio. Nah, kalau yang penggabungan itu yang lalu tahun 2025 ada kuotanya, ada apa namanya, kalau 2026 dan seterusnya itu dari negara yang tentukan. Belum ada sampai sekarang, nanti setelah pelunasan ada lagi pengumuman, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah Magrib yang dimuliakan Allah. Kita lanjut, Bapak Ibu. Jadi dalam kehidupan ini selalu dekat dengan Allah. Magi naparelluki macawe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karena dunia ini penuh dengan ujian, Pak. Dunia ini penuh dengan tantangan, dunia ini penuh dengan risiko. Narilalenna iya totongeng linoe, onronna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mojiwi atanna, tempatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan ujian kepada hambanya, iya engkae matepperiwi araja akuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya carana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mojiwi atanna, caranya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ujian kepada hambanya. Maddupa-rupang, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, mega rupanna. Naiyakia narekko melo iala ringkasna, engka duang rupa paccoba napaturu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lebo'na iye lino, terutama kepada manusia. Yang pertama, engka tau riuji ri Puangnge, diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba ilekkai pammasewe, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, ilekkai pammasewe. Ilekkai pappinyamengnge, pajani manyameng. De'na namanyameng anreta, de'na namanyameng inungetta, de'na namanyameng tinrota, nallekkani Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sedikit demi sedikit pappinyameng iya engkae napinrekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nallekkani Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sedikit demi sedikit rezeki yang dititipkan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita semua, nallekkani, nacabut Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala apunnanna, hadirin dimuliakan Allah. Narekko nallekkani Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pammasena, pappinyamenna, pappidallena, ingat, melomi tu Puangnge mitai. Pekkogi carana idi rupa tauwe sabbarakengngi sininna ketentuanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabbarakengngi sininna ketentuanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena segala sesuatu yang terjadi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, segala sesuatu yang terjadi pada diri kita, segala sesuatu yang terjadi pada keluarga kita, itu semua merupakan ketentuan dan ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elona maneng tu Puangnge. Pura natoro madeceng maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kehidupan ini. Sudah ditentukan, sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala apa pun yang terjadi dalam kehidupan kita. Ma asaba min musibatin illa biiznillah. De koromai nakennai musibah tasiddie tau, nakennai bencana tasiddie tau, nakennai pappinyameng tasiddie tau, bahkan nakennai amateang tasiddie tau, illa biiznillah, kecuali dengan izin Allah. Yang kedua, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, engka to tau riuji ri Puangnge, diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba riwerengngi pammase. De ilekkai pammasewe, naiyakia riwerengngi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pammase, pappinyameng, pappidalle. Narekko nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pammase, pappinyameng, pappidalle, ingat, melomi Puangnge mitai pekkogi carana idi rupa tauwe sukkuruki sininna pappinyamenna Puangnge, sukkuruki sininna pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ri sesena to sukkuru, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, bagi orang-orang yang pandai mensyukuri segala nikmat-nikmat Allah, niscaya Allah akan menambah nikmat itu, hadirin yang dimuliakan Allah. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Bennengnge meloko rekeng-rekeng sininna pammaseku, meloko rekeng-rekeng sininna pappinyamekku, meloko rekeng-rekeng sininna pappidallekku, makkeda Puangnge, la tuhsuha. Majeppunna de mulle rekengngi ku rupa tauwe. Kamu tidak akan mampu menghitungnya, wahai manusia, hadirin yang dimuliakan Allah. Begitu banyak nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, hadirin yang dimuliakan Allah. Salah satu nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita diberikan kesehatan, kita diberikan kekuatan, maka mari kita manfaatkan kekuatan itu, mari kita manfaatkan kesehatan itu untuk kita senantiasa meningkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mammagi-magi, insya Allah, napabbarakkai pertemuan kita pada malam yang berbahagia ini. Kita senantiasa diberikan kesehatan, kita senantiasa diberikan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita senantiasa mendapatkan kebahagiaan dalam keluarga kita, sakinah, mawaddah, warahmah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Innallahal musta'an wa alaihi tuklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.